khan ke Aghunato area manu khan logot te apni supporters aru every public ke kobole ase. Sob ami kobo, apni every household ke jabo na pare. Through this platform pra apni ki message aru ki request pathabole mon ase, sir? Hoise, moi ghor ghor te jabole nuware, And of the candidates, tai khan pra mur kun ase aru tai khan pra moi kile elect kurise. Public unity, needy people manu unity, 34 assembly constituency. Ki kuribo lage as a leader moi. So, tinehoile apni kowa nishina. Acha, to aru ekbar hudibole mon lagise. Etia apni laga position tu kenika jai ase aru apni laga party workers aru apni laga tu etu kam ground, zero ground tu kenika apni laga party workers process kura ase? 3, 4 days running. Aru entire area, entire village, manu movement kura tu, moi laga capacity pra hoile, Isor mur pra kam kura. Thank you, sir. Thank you, sir. Thank you, sir. Tai tu, tai kam kura tu, MLA nishina kam kuri kena ase. Ami bhabi na ase, ami biswas ase, ami tu, tai tu MLA hoise koile, tai tu Aghunato tu right vote dibole mon ase. Tai capacity manu ase, tai tu para manu ase, tai nishina Aghunato manu leader hoise koile, Aghunato tu change hobo, hobo. Bhal pra tai tu change hoi jabo. Come on! Hello everyone, this is Next Naga Common Public Platform. Aji bhi apni khan la samne te ahi ase tu ami laga platform te kiman jon ase, poila bhi ami all Sumi laga upor te video loi kena aise aru Aghunato te aise. Aru Aghunato la video tu bishi upload kuri thake aru ite Aghunato te mane fans bishi thakise aru subscriber bishi ase aru Aghunato manu tu hoile tu ekdam kobo na para laga aji election dangor jai ase, kobo pare ami ahibo pari ase. Tu yate ami short interview public khan logot te ani di ase. Aru ami khan la sir hoike laga interview bi ani dibo. Aru Aghunato manu khan logot te bi ami etu kobole mon ase. Naga manu kiman jon video sai ase. In short pra moi platform pra ekbar Sumi language pra kobole mon ase. Morom pra patient kuri dibi. Thank you, thank you. Ase sai bo. Naga mi. Ya no simple lo. Finish sai ki ye. Isi aki kise kati kine lam kurti bi sai ki lo. Naga na ki kise kine ne. Bibi sai ki bolo. Sarkar kili be nahi. E na ayek be kili be nahi. E bagi hi bolo. Lo tem ko ko lo. E no common public platform ki. Ayek ka ba ki se ma sai. Naga mi ba ki se ma sai bi che ki bolo. Short message pe se nong lai kula nahi. Ni aglo tem saglo. Ni sim saglo. Ani kile kile achok lo wa ke pinamu. Ni nong le bin sai kuye. Aki sehipu ami kuchol le kse lo. Ani lo tem hakas bin sale. Aki sehipu be jona. Kupu aki bi. Kicho ke bi. Nte ke bi. Ki ke bi lo. Ikemo. Kikyo achibu ke na. Mo ke aki se na. Nagam kibu kono. Sim kibu kono. Achibu kse bin ke. Ki omle. Nong le bitulane. Kibu kono. Nne chulai kyu. Nne chulai kyu ye. Hamie. Aki khave ne. Hamie. Kikla ne. Hamie bu kikla ne. Ki kono. Apu shaglo. Amu shaglo. Ki ki sarap namu. He achibu. Achibu mo kshingi ye. Alhuno. Kimne tayi ki. No la sbaba tangi hono. Ki ya namu. No na kauke. No na kyuke pisa. Kimla ki chibu. Kumla mi na chibu chibu. Skhal ves pe mani ke. Skhal ves pe mani ke. Ki nong le pitula ne. Ki bo no. Ye nong le pisha ki. Kimia pisa. Aji bi kishen ye gom lo, no ye kile hina mo. Om kumsu om lo, ijo ke lo. Aki ni shena, ni Aghunato mi, ana sim ke bo lo, kishe se bini ke, tiri, akwa lo shigi, platform no nong le plane. Aru ekbar apni khan logot te kobole mon thakise Naga manu khan. Tu election tu hoile tu inika ase ki. Morom pra, apni ji bi ase koi kena, apni mati malik ase, apni ghor malik ase, apni baba ase, apni dada ase, apni leader ase koi kena, morom pra dukhia manu laga right nolobi. Constitution te bi nohoi. Bible te bi nohoi. Kile mane right to vote tu single one person ke di kena ase. Aru apni kile bi tai laga right tu chinibo na paribo. Itu pra hi, morom pra Naga manu khan, itu election aha nimte, modu khai kena, jhagra na kuribi, larai na kuribi. Aru election tu aji ahibo, kali jai jabo. Hoile bi, apni aji, ami khan la sir hoike ke biya ase kobo, aru kali kot jabo? Isor pra tai ke select kuri lakhile kot jabo? Apni sir itu tu biya ase kobo, Isor pra tai ke khara kuri dise koile tu kali kot jabo? Aru election jaile bi, ami khan hodai thakibole ase. Apni neighbors logot larai kuribo, apni laga sathi khan logot larai kuribo. Aru election tu ahibo aru jai jabo. 5 sal piche te apni kot jai jabole ase? Itu pra hi morom pra apni khan itu election tu itu poisa la larai nohoi, modu khai kena jhagra kura jaga nohoi. Hoile bi itu vote dibole apni khan prarthana kuri dibi. Apni khan change kuribo koi thake. Apni khan tu ami khan la government change kuribo koi thake. Itu ki kuribo lagibo koile apni khan anguli change kuribi Kene? Etu bek prarthana di ase. Tai crorepati bi hobi, tai lakhpati bi hobi, tai ki ki bi hobi. Apuni public la hath te ase. Apuni, apuni logote ase. Etu prai once you change your finger, apuni button change kuri kena tak patai dise koile tu, lagai dise koile tu, Nagaland te change. All the best. Thank you. Thank you. Election singem lo kahale keke. Nya kaki NDPP pokolo. Isingoi rei. Ikemu. Taku ikum tu kano. News lagi pa huye. Kono politics kimie. Eno agno dan sakai sikyo. Ego no kum zaku. Eni u kikime bot jumpi. Ipu, new moral support de, kaya ke nama palau, si, rike ke mu. Ado aglo kina kisim laku. Mutla ke mo new vote pes, new candidate, simla te. Ike mu, isha de kuta se de hipa ula sa ke, im su ke lo. Pana, agna ta ni sa ke, si, pikyo ke mu no, isi. Ai, kin ke lo no, iki mi sa ye. Ni sa ipa uja ko la ilo ni ven, ilo ni veke. Ike. Ni bisa ye, pano executive sa ni lo ke. Ino women vice presidentship tu ipa ula ka khabusu. Ilo ni veke tu chip la ni. Ino, ino de sa yo ye. Ni election la ye. Political hipa hel yo ye experience va ke ni. Ike. Iwano, action rega za kyo no machine jamo. Ikha kyo no machine jamo. Ipu am jo no mla ke ni. Dina new candidate jo pun na ni. Ike to na hile na wa action rega pu. Ni aku dai ikum na ho nan lam ta pu no. Ipu na tiya ke uye. Dino jo no ho la ye ke. Ai le jo. Ike mu. Kita tabe kum na tabe ye. Candidate ta kila ye ne me ne. Ike jong no. Ye, ata na mai ku ta mai mo ke. Ipu, izu ata ka ke ko. Ye no ko silva. O ye ko silva. Ipu no kuling ka ke lo no. Pa ta mo, pa wo to je ku no su ling ke mo ya la. Ye ipu. Aha. Isi ina ringe rong no. Nye nye de di, isi ide ne gran nye. Ike. Asi kam ka si jamo. Ipa ro sa ne shima sa. Isa ni nyu, a pu yu to ne veke u dai. Nebuchadnezzar na a rom ta veke. Pai ke ka ne shi. Ike ki dai. Nyungkum ta lo jala nam lama seke to no. Ni ka nyungkum to ni kibi. Ni na kiti sik ti mamu. Ni ka ni kinna ku ta ka bet namu. In na ke hu ja bela. An be bungu bungu la. Public kau shin ja. No kau shi be lo. Ibi isi i gai ke ai ke pe ke jo hu ja ke sha. Public ni da thalma sai. Akeu na no akeu dress pa pipele ba ni to no. Chukumu a chukui ga mo ya. Niu ne tina niu. Pya de ba no. Pas sai ba chil keu. Palo kun si ba chil keu an te he. Chira kha thule la ba ni shu wai. Tim kuno kuno. Niu shi. Shao ke sa se. An te chira kha thule la ba kina. Apu mu le la ba kina. Ishina tne shanjina. Kan sila shikim tiyo tanza. Ila kan sila yok tu le ya. Kuno kono. Kam kini pa su su ma jina. Tek she ho ri tske ra uno no shikim tai. Pa no kuhum la ni bena bai. Pala na tina una jeni bena baya. Aka kini kini bela. Ada kini bela. Zima mu ba kini kini bela. Ain hezge. Ikiran mishi. Iki mini wala tala mu nishi. Ipa kiki mishi ga shi ka ta ta kiya. Ana dum ko. Oi ni usha. Ku kena CC camera ke. Ne. Iba akhla tum ko, sai pe meo, akho tum meo, ki ka meo, ye pe meo. O, ju lo bu tu ke ko ben lan ye la. Ju nan ki ne. Digital camera na, mai CC camera. Ni sa pe na pam na ko ship se ke se. Wo ki ma pe slot ke. Al hu tim nar hu tim shok ma benan ki ken yelo ki bishi. Ye ken baba ni kush ke shala ipi he glan ke ma bene. A ki she bo ala ki bo ye. Kim ne khe jamo. Ibza al hu ne khe jenyo. Ampe at shok to mo no yo. Sikim dilu besa tani. Taiwa tara kenya shwati kami, shwati kami. Kunuba church leaders khan ke sai jaile do, church te do Bible kotha kore. Korai ke na file duribo minister kor de. Election laga kotha shuru. Ajili renguri kali minister, kun do Christian, kun do politician. Kola ka kotha lo.